Hello, muoz-doic aac, yie aengx ndau wuov hoqc gorngv gouv oc. Wuov hnoi yie gorngv nqoi diuh gouv ndau wuov, gorngv wuov dauh hungh diex nongc wuov 13 dauh auv wuov. Naaiv ih hnoi naaiv se bengh hmz hnyangx ndau wuov, hmz hlaax nyei 13 aqv oc. Ndau wuov gorngv taux diuh gouv naaic, ndau wuov nor gorngv hungh diex, maaih dauh hungh naaic se nongc 13 dauh auv oc. Ndau wuov nongc 13 dauh auv naaic, hungh diex naaic se mbuo Mienh youh hungh gunv lungh ndiev liuz, auv-hlo mbuo deix naaic ndau wuov hnyouv mv benx, ndau wuov mingh, ndau wuov mingh hienx nqox la'haaix, mingh duqv fu'jueiv daaih naaic, mv zeiz hungh nyei buonv, mv zien hungh nyei buonv liuz, nyei auv-dorn daaih naaic, ndau wuov 13 dauh auv wuov naaic ninh se sieqv lunc oc. Sieqv lunc ninh dangv faix, ninh gamh nziex mv hienx nqox liuz, maaih gu'nguaaz daaih, ndau wuov ninh taux ziangh hoc yungz gu'nguaaz, yungz gu'nguaaz yungz duqv daaih ndau wuov zien hungh, ndau wuov norm hlo mbu'zorng hlo, ndau wuov hnangv haaix hungh diex, ninh auv-hlo mbuo, o, zoux doqc bun ninh caangh laangh zoux doqc daaih. Maeqv ga'sie maeqv ndau wuov, mingh nyei ndopv daaih buang jienv ga'sie naaic, ninh auv-dorn yungz duqv zingh guaix hnangv nor, ninh mbuo ziouc zorqv biauv guon jienv ndau wuov bungx douz da'buov, forv jienv biauv bungx douz da'buov. Ninh nyei 12 dauh auv naaic zoux doqc bun ninh auv-dorn hnangv nor ziouc bungx douz, guon jienv gaengh naaic bungx douz njiec da'buov loh, ndau wuov buov nqoi douz zieqc taux baeqc fing cuotv buatc ndau wuov daaih jiex nziaaux njiec daaih buonc biauv ndutv mingh, buonc dauh gu'nguaaz naaic ndortv wuov haav baengx youh diex mbuo biauv mingh. Youh diex ninh, youh diex nziouv maac mbuo dorh dauh gu'nguaaz bingx jienv dorh. Maaih dauh auv naaic, ndau wuov nziaaux buonc ndortv ndiev fai tin guoqv mingh ndortv ndiev caux dauh ndau wuov gux toi, auv-toi, ndau wuov maaih dauh dorn nor, ndortv ndiev mingh douz zieqc nzengc, dauh gux naaic douz zieqc naanx normh ndutv nzengc, hmien ndau zieqc butv naanx nzengc, zingh zieqc mbuov nzengc liuz mv nzunc hnoi ndau wuov buonc ndortv ndiev mingh daaih zuqc caux dauh gux yiem naaic gan dauh dorn nyei naaic. Liuz gan dauh dorn naaic se sieqv toi dauh gux naaic, ninh maiv nqox toi duqv dauh dorn daaih. Youh ndiev ninh gorngv hui kuotv nor, ndau wuov dauh dorn naaic se oix zuqc loz-hnoi naaic mingh gaeqv zaangh daaih, maaic nyaanh daaih, maaic hnaangx uix deix i dauh gux, yaac zuqc uix ninh maa, zuqc uix dauh gux, hungh nyei auv naaic. Hnoi-hnoi naaic mingh gaeqv zaangh daaih, maaic nyaanh daaih, maaic hnaangx uix deix i dauh gux, dauh dorn naaic. Mingh gorngv maaih hnoi naaic ndau wuov buangh zuqc ndau wuov Baaux Sin Siangx nor. Baaux Sin Siangx mbuo naaic se mienh youh hungh, caux jienv ninh baeng maanh mienh youh hungh. Ninh mbuo geh jienv maaz taux norm biauv, ninh gorngv mv gaengh duqv njiec maaz, dingh maaz, nziaaux ziouc buonc ninh nyei muoz-nquan naaic mingh kuaix jienv dauh dorn nyei zaangh. Ninh mbuo mingh zunc zorqv ninh mbuo muoz-nquan tiux zunc, dauh dorn laaic duqv gorngv deix baeng zunc ninh, mborqv zunc ninh, daix dangh qaqv tiux qaqv biaux, biaux wuov deix daaih zunc jienv mingh. Zunc nqorngv deix tiux jiex ndaangc mingh dangv ninh daaih, zorqv ninh nyatv jienv, ninh nyatv jienv ndau wuov nqemh biaux. Ninh mbuo zunc zorqv ninh mbuo nquan nqemh dauh dorn biaux. Dauh dorn gorngv, O, tov, mv dungx zoux hnyouv bun ninh. Ninh aeqv, zorqv mingh nyatv jienv ninh. Ninh gorngv ninh aeqv, maaih i dauh maa gox yiem wuov, ninh loz-hnoi oix zuqc mingh gaeqv zaangh daaih, maaic nyaanh daaih, maaic hnaangx uix ninh maa gox hnangv. Maaih dauh naaic ndau wuov ninh cien maa, maaih dauh naaic ndau wuov maaih dauh gux naaic, douz zieqc, m'zing waaic nzengc, normh ndutv nzengc. Ninh oix zuqc uix ninh maa, zuqc uix ninh dauh gux. Tov m'deix Baaux Sin Siangx mbuo mv dungx zoux hnyouv bun ninh, oix zuqc bungx ninh nzuonx. Ndau wuov oix zuqc dorh ninh zaangh mingh maaic daaih, maaic hnaangx daaih dorh mingh uix ninh deix maa. Ninh zien maa dauh gorngv daaih daic liuz, oix zuqc uix ninh dauh hungh nyei auv naaic, 13 dauh auv naaic. Mv nzunc hnoi ninh mbuo nyauv gorngv ninh ndau wuov, jiex ziangh hoc aqv, deix naaic deix baeng naaic caux yiem Baaux Sin Siangx naaic zorqv dauh dorn daaih nyauv jienv. Gorngv nyauv bun ninh, ninh gorngv tov gau, heuc deix mv dungx zoux hnyouv bun ninh. Jiex ziangh hoc ninh yaac ndau wuov oix zuqc gaanv dorh ninh zaangh mingh maaic aqv. Deix gorngv, Hnangv naaic ndau wuov ih hienv yaac jiex ziangh hoc aqv. Hnangv naaic se mbuox ninh, maaih deix hnaangx nor, mbuox dauh dorn gaanv dorh jienv hnaangx nzuonx mingh uix ninh maa mbuo aqv nor nyei. Ninh zorqv duqv ndunh hnaangx bun ninh, dauh dorn dorh jienv nzuonx mingh taux wuov, ninh mbuo mbaengx-kuotv, hui-kuotv mingh. O, dauh gux gorngv, Ih hnoi aqv, zoux hnyouv daaih naaic lauh. Ninh hnyouv sie gorx, dauh hungh nyei auv naaic. Ih hnoi zoux hnyouv daaih naaic lauh. Ninh gorngv, O, mingh nqoi buangh zuqc Baaux Sin Siangx mbuo nyauv ninh ndau wuov, ninh mbuo zaangh, ninh nyei muoz-nquan nziaaux buonc daaih kuangx zuqc ninh zaangh, ninh daaih mv hiuv duqv tiux biaux, laaic duqv gorngv wuov deix zunc zorqv ninh muoz-nquan, laaic duqv gorngv wuov deix zunc ninh daix fai haeqv ninh daaih tiux biaux. Biaux gorx wuov deix zorqv jienv ninh, mingh nyatv jienv nyauv ninh, liuz ndau wuov wuov deix bun duqv deix hnaangx ninh ziouc mbuox ninh maa, Ov, ganh nyanc aqv, dauh naaic hnyouv sie gorqv lamh daic, maaih diemv qiex hnangv. Ninh ziouc maeqv hnaangx daaih uix ninh dangh gux, uix buo aax ninh dangh gux henv deix. Naaic gaax ninh, Meih gengh buatc Baaux Sin Siangx mbuo? Meih guaih gorngv aqv saah? Ninh gorngv, Gengh aqv. Baaux Sin Siangx mbuo mingh youh hungh, ndau wuov nyauv ninh hnangv nor. Ninh gorngv, Hnangv naaic nor meih gaanv mingh da'nqaang mingh mbuox Baaux Sin Siangx daaih buangh daaih ninh hnangv. Ninh maaih joux waac mbuox Baaux Sin Siangx mbuo nor. Mbuox ninh gaanv mingh, nqungh mingh nor. Ninh daaih da'nqaang mingh mbuox Baaux Sin Siangx mbuo. Baaux Sin Siangx zuqc mingh huaav buangh daaih huaav dangh gux, ndau wuov maiv m'zing maiv buoz-zaux. Ninh oix mbuox mbuo tengx douc waac nor. Baaux Sin Siangx mv mingh, bun ninh baeng mingh hnangv. Bun ninh baeng mingh taux gorngv, dauh dorn gorngv mbuox ninh, Ninh, Baaux Sin Siangx daaih loh. Taux fatv ninh gorngv naaic, Maiv zeiz, maiv zeiz, naaic mv baac mv zeiz Baaux Sin Siangx. Heuc gaanv mingh nqoi. Hnangv haaix heuc Baaux Sin Siangx mingh buangh ninh? Baaux Sin Siangx gorngv, Mv mingh, bun dauh baeng mingh. Mingh taux ninh gorngv, Maiv zeiz, maiv zeiz naaic. Mingh, nqungh mingh, nqungh mingh. Nqungh mingh heuc Baaux Sin Siangx daaih buangh ninh hnangv nor. Gorqv-buo nzunc mv duqv liuz, Baaux Sin Siangx daaih zuqc mingh buangh ninh. Mv nzunc mingh gau taux ninh gorngv maaih buo ciqv ndau naaic se maaih buo zamh nyanc mv benx taux se, Ov, zeiz aqv, Baaux Sin Siangx daaih naaic, meih gueic jienv yie oix mbuox joux waac meih nzuonx mingh mbuox hungh diex kungx daaih dorh yie nzuonx. Nda'wuov hungh diex naaic, nda'wuov cien cien ninh nyei dorn, zien hungh wuov dauh daic, ninh dorn. Nda'wuov Baaux Sin Siangx nzuonx mingh nqungh mbuox, nda'wuov mv dungx mingh youh hungh aqv. Gaanv nzuonx mingh mbuox ninh dorn daaih dorh ninh nzuonx, nda'wuov hnamv ninh, jangx ninh nyei naaic. Gorngv hnamv mv jangx se mv dorh baac aqv. Baaux Sin Siangx gorngv, Mv zeiz saah? Ninh zungv maaih jienv maa maaih jienv diex. Ninh gorngv, Naaic mv zeiz naaic, ninh nyei youh diex, ninh youh maa hnangv naaic. Ninh daaih gorngv yietv gorngv nyeic, hnangv haaix hnangv haaix. Ninh maaih dauh dorn daaih, ninh auv-hlo mbuo zoux doqc bun ninh, nziaaux cingx daaih buonc ninh ndortv ndiev faix-tin guoqv mingh. Nda'wuov dauh dorn naaic buonc ndortv mingh, youh diex bun bung, youh diex bingx jienv dorh daaih. Bingx jienv dorh hnangv, yietc gamh nziex mv gorngv, nda'wuov gorngv nza'heix ninh auv-hlo mbuo daix guangc mv liouh nor. Bingx jienv dorh daaih gorngv ninh mbuo ganh yungz daaih liuz, dauh Baaux Sin Siangx cingx daaih zuqc nzuonx mingh mbuox ninh gorngv, mbuox daaih gorngv ninh mbuo mv sienx nor, heuc mangc ninh buoz-zaangv oc, maaih i norm nzaangc, ninh zaux maaih i norm nzaangc. Heuc mbuo mangc gaax, mv zeiz norm nzaangc, mv maaih deix i norm nzaangc se mv zeiz ninh dorn. Heuc mbienv ninh buoz mangc gaax, maaih zeiz norm i norm nzaangc naaic naaiv se ninh dorn, heuc kungx mingh dorh ninh nzuonx aqv nor. Liuz mv nzunc hnoi cingx daaih nda'wuov Baaux Sin Siangx cingx daaih oix zuqc nzuonx mingh, yaac mv duqv mingh youh hungh, oix zuqc nzuonx mingh mbuox hungh diex, mbuox dauh hungh. Nzuonx mingh dauh hungh gorngv, Ov, hnangv mbuo mingh nqoi, da'yietv hnoi hnangv, mingh youh gormx lungh ndiev nyei. Ninh gorngv, Ov, mingh nqoi mv gaengh gormx, mingh nqoi buangh zuqc ndiev wuov faix-tin guoqv maaih dauh gux, nda'wuov douz-zieqc nzengc, maiv buoz-zaux maiv m'zing. Gorngv heuc yie mv dungx mingh youh hungh aqv, gaanv nzuonx aqv, nzuonx daaih mbuox meih, meih naaic ninh nyei dorn, gaanv mingh dorh ninh nzuonx. Nda'wuov meih hnamv ninh jangx ninh nyei naaic, zuqc dorh ninh nzuonx hnangv. Heuc nqungh mingh dorh ninh nzuonx. Nda'wuov hnangv haaix hnangv haaix ninh gorngv, mbuox hungh gorngv nda'wuov, Mv zeiz ninh maa, ninh maa zungv yiem naaiv. Nda'wuov duqv haaix ndau mienh, ninh maaih gorx maaih maa nyei. Ninh gorngv, Mv zeiz aqv, nda'wuov ninh gengh zien hiuv haic. Nda'wuov heuc yie mingh buangh ninh, yie zungv mv mingh, mv mingh bun baeng mingh hnangv. Ninh gorngv, Mv zeiz, hnangv haaix zeiz heuc yie mingh buangh ninh, dov yie ganh mingh buangh ninh aqv. Ninh gorngv, Heuc meih mv sienx liuz naaic, mbienv meih buoz mangc. Meih naaic zien ninh dorn, meih naaic zien hungh nyei fu'jueiv. Nda'wuov auv-hlo mbuo zoux doqc bun ninh hnangv haaix. Nda'wuov heuc meih mbienv meih buoz mangc gaax maaih deix i norm nzaangc. Maaih mv maaih nor, ov, mbuox dauh hungh gengh mbienv ninh buoz mangc gengh buatc maaih jienv norm nzaangc. Mbienv ninh zaux mangc gengh maaih jienv norm nzaangc. Hnangv naaic se daaih ninh nda'wuov ninh yaac mv mingh, bun ninh nyei baeng mingh zieqv jiuc mingh gaeng ninh maa nzuonx daaih. Ninh yaac mv mingh mangc liuz, nda'wuov bun ninh baeng mingh, mingh taux nda'wuov Baaux Sin Siangx gorngv, Ninh, meih dorn dorh naaic aqv. Ninh gorngv, Naaic maiv zeiz ninh dorn naaic, maiv zeiz, maiv zeiz naaic, mv zeiz ninh dorn. Bun ninh baeng mingh taux mangc ninh maa. Mv zeiz, mv zeiz, heuc kungx biaux nqoi naaic, mv zeiz ninh dorn, ninh dorn mv zeiz, haaix zeiz heuc ninh dorn daaih buangh ninh. Mv nzunc hnoi ziouc aengx Baaux Sin Siangx gorngv mv mingh, aengx bun dauh baeng mingh. Bieqc daaih fatv deix ninh gorngv, Daaih gorngv meih nyei dorn dorh naaic aqv. Mbu'zorng hlo norm hlo meih dorn daaih loh, maiv zeiz, maiv zeiz naaic, mv zeiz ninh dorn naaic, nqungh biaux nqoi, nqungh mingh nqoi. Hnangv haaix se heuc ninh dorn daaih buangh ninh? Mv bung zoux daaih ninh hungh dorn daaih mingh buangh ninh, yietc nqoi loh hlo mingh buangh ninh, mingh taux fatv deix, ndo wuov, ninh gorngv maaih buo ciqv ndau, ninh gorngv, Zeiz aqv, nzunc naaiv nyei dorn dongh meih aqv. Meih daaih gueic jienv naaiv yie mbuox meih, ndo wuov, meih naaic zien hungh nyei fu'jueiv, zien meih gorx nyei fu'jueiv, yie naaiv zien meih maa. Ndo wuov, ih zanc dorh meih naaic meih yie youh diex hnangv, zeiz meih nyei maa wuov, zien meih nyei maa dongh yie. Yie ndo wuov, meih nyei maa hlo mbuo naaic hnyouv mv benx. Maa yietv, maa nyeic, maa faam, maa feix, maa hmz, maa luoqc mbuo, maa cietv, maa betv, maa juov, 11, 12 maa mbuo naaic hnyouv mv benx. Ndo wuov, meih nyei die mingh youh hungh liuz, ninh mbuo daaih mingh hienx nqox maaih fu'jueiv daaih, maaih zingh guaix hnangv, mv zeiz meih diex nyei fu'jueiv, zien meih diex fu'jueiv dongh meih. Ninh mbuo zoux cunv zoux doqc bun yie. Yie duqv meih daaih hnangv haic hungh, zien hungh buonv aqv. Ninh mbuo buatc norm hlo ninh mbuo cingx daaih nza'heix ndo wuov, meih nyei diex nzuonx daaih daix ninh mbuo, ninh mbuo mingh laapv daaih hnangv hieh zingh hnangv. Duqv meih daaih zien hungh aqv, ninh mbuo cingx daaih zoux bun buov, zorqv biauv guon jienv forv jienv bungx douz daaih buov cingx daaih gu'nguaaic, daaih baeqc fing buatc cingx daaih buonc biauv ndutv mingh ndortv hnangv maengx youh diex mbuo biauv mingh. Meih naaic youh diex mbuo dorh meih hlo daaih, meih youh diex mbuo hnyouv longx oc, dorh meih hlo daaih oc. Ndo wuov, yie naaiv nor buonc nziaaux buonc ndortv ndiev faix-tin guoqv mingh hnangv nor, ndo wuov, meih nyei die maa mbuo, maa hlo mbuo naaic hnyouv mv benx, hnangv haaix hnangv haaix liuz ninh cingx daaih mingh qam jienv ninh maa mbieqc buo mbieqc liuz ndo wuov, mbieqc nzengc deix naanx ndutv nzengc m'zing, m'normh la'haaix, naanx la'haaix ndutv nzengc m'zing, mbuov njang nzengc daaih benx dangh guqv yangh yaang wuov liuz. Gorngv hnangv nor oc, mv diuh gouv ndo wuov, duqv ndo wuov, hnangv wuov diuh naaiv nor gorngv hungh diex se ndo wuov paaiv waac daaih bun lungh ndau siou aqv nor. Mv diuh naaiv yaac mv duqv, yaac haiz ninh gorngv nqoi mv gaengh dorng nor, yaac haiz mv jomc jauv liuz ndo wuov. Gorngv ih zanc naaiv gorngv daaih hungh diex daic yaac maaih ninh dorn hnangv, se dauh dorn se daaih yie naaic zoux hungh, dorh ninh maa nzuonx mingh goux jienv uix jienv. Muoz-doic aac, se muangx gaax oc. Ndo wuov, muangx gaax yie gorngv ga'daaih lorz mv mbatc jauv gorngv lorqc. Gouv nor mbuo yaac zuotc daaih gorngv hnangv, yaac haiz daaih yaac mv zien nyei, zuotc duqv hnangv nor gorngv. Mbuo ganh hnangv gorngv oc, naaiv zuotc daaih loz-hnoi gouv gorngv daaih. Mienh muoz-doic aac, se muangx gaax ndo wuov, mienh naaiv zuqc fiou gong-daqv cingx daaih hnangv nor, fiou mv fiou gong-daqv naaic, ndo wuov mienh zoux doqc bun naaic lungh ndau haiz siou nyei. Laengz zingh camv oc muoz-doic aac, lomh nzoih bieqc daaih muangx gaax oc.